Ligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king batas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king batas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan da ding alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipanibalan ing tula mi, at munie bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Sion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi, ampon ning tagumpe. Dapot mapagpakumbaba ya, at metung yang asno ing sasakyan na. Metung yang biseru, anak ning gaindung asno. Ilako na la ring karo de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin Jerusalem. Ding panang magagamit king labanan, kailangang siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag, libutad ding miyayaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat, angga king kasumangid a dayat malat, manibat king ilug Eufrates, angga na karing sepu ning yatu. Kapatad, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu king dalit. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ing kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king aduan ning ketutubung pangatau, nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu ning Dios, manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus, manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan, dapot e para mibibie agpang king agyag ning ketutubung pangatau. Uling nung mibibie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot, nung agpang king agyag ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nung e mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral ko kanaku. Pablasang mamu ku lub at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at makiramdam king omilya. Yaku pu, linub ku king seminaryo, mekayari na kung metung a kursu king kilwal. Mekapag-obra na ku naman. Anyang lungub ku king seminaryo, ding pikyabayan ku, ila pin retang third year philosophers. So, third year, e na buring sabian, nung meyari ka, ne, kailangan magyari ka pa mung philosophy. Makapakaili, pero adwa la reng subject a talagang pigkasakitan ku. Nanu la pu reti? Latin at music. Balu yu naman pu nung mi-graduate ka, ne, keng public school, kareng ordinaryung university, lalung-lalu na nung ing kursu mu tungkul king science, ala naman pung music a subject, lalung-lalu na alang Latin. So, den ngan, ing talagang kailangan, mag-memorize ka. Nanu ing pagkasakitan ku king music, mamasang nota. Nanu ing pagkasakitan ku king Latin, itang i-memorize mu la dening bayung amanung areni, bayung words. Diyos ko, ngaku king sarili ku, kabang mag-aral ku, kabayat na ning dadalanan ku. Kening kursu ku, sagli ku lang a-memorize detang elements in the periodic table, ngaku. Meyari kung BS Chem, kasakit na, ot pagkasakitan ku rening adwa subjects a reni. Kasi deng kaklase ku, minor seminary la pa mu. High school, mag-Latin na la. King high school, atin nung subject a music, at o ini rugu, ing medyu atin na, at matua na, o ita pagkasakitan na. Pero after some time, potang re-recall ku la retang kanakung struggles a reta, aganaka ku ring amanu nang San Pedro, ya pung iru, ketang first letter na, "Put your worries on the hands of God because He cares for you." Put your worries on the hands of God because He cares for you. Kabit mu la reng kekang pigagap, deng worry mu king gamat na ning Apung Ginu. Kaluguran na kanyan, nganang sinabing San Pablo. Kaluguran kung kapatad, dimdam ing kekatamung ebanghelyu, ing kadwa nang parti. Nanu ya iti, ing Ginu tang Jesucristo, nganang managkat karetang makiramdam kaya, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at mibabayatnan king kekong upusanan." Mibabayatnan, magkakasakit king kekong upusanan. Papusan ke, ngana, ing paud ku. Balu yu pu reng makiramdam king Ginu tang Jesucristo, balu re ing image na ning paud, nung nanu ing gamit na niti. Lalawen da kayu kung sisimba. Baya chingdek na mu, makibalu keng paud. Pota, e ne man balu ini. Ding anak e de balu ing paud. Deta pung kakabit da, ne? Kareng batal da reng damulag. At deta gagamitan da la, potang ing ortelanu sasarul ya, gagamitan ne ing damulag. Balu ta naman ing Palestina, agricultural country ya. Kapanintunan da ring dakal a tau, ya pin ing pamananaman. At ing pamanyarul, kayabe ne ning pamananaman ketang panaun a ita. Pero kanita ring paud, e ro kalupa ring paud ta ngeni. Ausalan da lang bars. Ne? Gawa lang dutung a makaba, kasi pota sasarul la, usually, ing gagamitan na ning ortilanu, adwa lang animal. At deta, misiping la, at atin lang kabit a bars karening karelang batok. So, rening adwang animal, ing metung masikan ya, siyempre, more than ketang metung. So, ketang pamanyarul, ing talagang magkarga itang masikan. Susopan ne ining mayna a animal. Kabang oyta ing metung a paud a makaba, makatali ya karing karelang batal. At ining image a ini, ing ginamit nang Jesus. Nanu wari ing kababayatnan da ring tau ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo? Abalu na. Alang aliwa pu, nune ding batas a patupad da karela. Balu tamu, out of the Ten Commandments, mi-multiply la pa reting 613 o 30 a batas, regulations. So ring tau, aside from their innocence kareng batas, pakakalulu la. In fact, nung minsan e ro man balu dening batas a reni. Pero rening karelang tagapamahala, kalupa da ring Pariseo, uren amburi da dening batas a reni, tukian da la. At karing taung pakakalulu, deti mabayat lang pupusanan da. Anya nganang Jesus, "Lumapit ko kanaku, ikayung ating pupusanan king kekayung bie. Papusan ke ing paud ku, magaral ko kanaku, at makaranas kayung karatunan." Makaranas kayung karatunan. Nandin aku, what made me struggle karetang pigkasakitan kung subjects kanita, yapin tang amanu nang San Pedro. Bring your worries king gamat na ning Dios, uling kaluguran na kayu. Kaluguran kung kapatad, ati tamu king panaun na ning krisis ning pandemya. E ta la kakalingwan dening amanu na ning Ginung eni, a reni, "Lumapit kayu kanaku. Nung atin man king bie yung pupusanan yung mabayat at magkakasakit kayu." Balu ta naman, ngening panaun a iti, ngara pin aliwa pa yan. Kabang susulung ing panaun, lalung sasakit ing bie, lalung babayat ing pupusanan tamu, lalung-lalu na ring dakal ding pakakalulu at mangalati. Kasanting na pung paganaka ing sinabi nang Jesus, "Lumapit kayu kanaku." Ilapit yu la ring problema yu, ding pupusanan yu king bie. Kanaku kayu makaranas karatunan. Kanaku, ngana ning Ginu, uling ing paud a papusan ku, yapin mismu ing paud ku. Ngana ning kasebian, e na naman kanu ibie ning Apung Ginu ing e tamu agyung pusanan king bie. Pakatandanan ta ya pu ita. Pero dening amanung areni, makayakma lang makayakma, "Come to me, lumapit kayu kanaku." Ing Ginu makabuklat ya gamat, tanggap kekatamu nung lumapit ta kaya. Nanu man ing problema, kasakitan, o yata aintindian king bie, sitsit ta la kaya, ilapit ta la kaya, at nganang sasabi ing kekatamung ebanghelyu, "Makatuklas kong kapaynawan para karing kaladwa yu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu. Abi-abi tayung ipasiag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mo ring matalino at mangabiasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyo, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ding bansa, ituru mong misakwil king gera at magdulap kapayapan, bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ming Kristiana, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape, pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti, ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami, uling balu mu kami, at pagnasan mu keng tumula, ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at kanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngan kabilyan, ing kekami ngan kabiayan, ing lugud mu aning asan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, kainan ing kekang malayan, aing ika mu, Ginu, ing kaligayan, aing ika mu, Ginu, ing kaligayan. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king kaligayan ning kekang lagyu, padalisayan na kami, at dala na keng ilapit king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli na ning lugud na ning palpikasalang tau, beba na ing kayang sarili, ban mibait king metung a birhen. King pamailasa na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan nang kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, ing kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulu at ngana. Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kingwa neng kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana. Tanggapan ye iti ikongan. Minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad tamu pu. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang Datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king Katawan at Daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Paciano, ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i San Pedro, kekeng patulunan, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu king mitmung kapanaligan karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, eti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu. Dukuan tala ring kasiping tamu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud tamu pu. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Ya ing papalapit kekatamu, ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Umasaka sa Dios ang mabuting gawin, ang manangang ligtas sa lupain. Sa Dios mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Dios mo ilaga, pagkatiwala ng tanggapan, ang kabutihan mo ay magliliwanag. Katulad ng araw kung tanghaling tapat. Tinggawi at manatang ligtas sa lupain, sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at panahon mo ay makakamtan. At pangarap mo ay makakamtan. Para karing sisimba karing karelang pibale-bale, siklaud tamu pu at pangadyan taya ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka yatanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mung kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kabaldanan. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Talakad po. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning banal a misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan ta ya pu ing malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan at mimingat tamung palagi.